Pi ka makan di luar sekali-kali. Ini kalau mertuaku suka nasindir-sindir, "Ko makan ko, jangan ko banyak-banyak mumakan, tapi aku tuh beras sedikit di pabbarassang." Baru juga tuh begitu. Pi ka makan sendiri di warung. Takkala tadi mencuci ka, ada kudapat uangnya Baharudding di celananya. Itu uang hasil pabbittenya kapang lagi tuh. Terima kasih, Mas. Ayam toji kupesan. Oh, jadi punya kasang lagi Baharudding di rumah. Apa itu namakan kasang di sana? Ada maka si makan enak-enak. Apa namakan kasang itu di rumah dia? Ah, peduli amat deh, sekali-kali, tidak toh sering-sering. Ah, bodo amat. Dari mana ko, Baharudding? Salam malam baru saya mau kerja. Tena pi ko tuh cari pekerjaan. Na itu beras di dalam 2 liter mami. Memang ko cukup dimakan 2 hari? Engkau mulai banana lele. Uang apa ini kita kasih ka ini, Pak, ah? Makasih paeng sebelumnya, nah. Kasih ka suamiku uang. Bede sudah bikin makan. Ada ikan lure sama penja saya simpan. Atau saya bikinkan ki kopi? Atau saya pijit-pijitkan ki? Sini miki, Pak, e. Kukalasiang lagi si La Baharudding. Masa toh nabilangi ka, "O Mak, ini uang diambil e. Pi ki belikan nanti ayamku anu nah, makanan ayam nah." Nakasih ka uang 100.000. Tapi tidak kubelikan, kukalasiang. Ko ndak dikasih begitu, ndak nakasih ki uangnya. Mending kuambil i, kupake beli kuota, beli daster baru, lah kasang dasterku robek semua kalepaknya. Lagian juga apa diambil belikan makanan ayam, banyak ji nasi basi, nasi bermalam 2 hari. Daripada dibuang i mubazir, mending kasih makan ayammu. Anre ko siga, he. Nacairi si ki matu Baharudding. Bede mana ini ayam pabbittenya Baharudding e, ndak datang-datang e. Anre ko siga, he. Diculik istrinya Baharudding sama Aji. Mau ki bawa ke mana ka, Aji? Ndak, mau pi Pasangkayu. Mau ka nabawa pi Pasangkayu. Ndak naminta izinkan topa ka sama Baharudding, nabawa pi jalan-jalan. Apa tidak pernah ka bede nabawa Baharudding pi jalan-jalan, nabawa maka. Mau ki mana, Aji? Ke Pasangkayu, di? Bawa pi Pasangkayu. Mau ka bawa pi Pasangkayu. Manrasa moko, Baharudding, ndak ada masakkan ko di rumah. Manrasa tuh Baharudding. Manrasa Baharudding. Halo. Mau ka lagi kasihkan ki ini info kecantikan dari istrinya Baharudding e. Biasanya itu toh, sebelum mandi ka saya, malulur ka dulu. Ini sekarang kupake namanya Lulur Gosip. Bagus sekali, nah. Terangkat semua itu dakita ko dipake i. Bagus sekali lagi. Harum. Lembut kulitta. Pokoknya terangkat semua itu sel-sel kulit mati ko dipake i. Nih. Ini namanya Lulur Gosip. Dari namanya saja bagus sekali. Mau saya pakaikan juga ini tetangga-tetanggaku yang suka gosipi ka e. Daripada suka pi nagosipi, mending ke sini ko semua e, kululur ko pakai Lulur Gosip. Kurontokkan semua itu daki-dakinya di kulitmu. Begini rutinitasku sebelum mandi, istrinya Baharudding pakai dulu Lulur Gosip. Nah. Lihat apa? Harumnya. Kalau rutin ki pakai ini, bersih kulit, cerah. Istrinya Baharudding selalu pakai ini sebelum mandi. Makanya tuh Baharudding biasa ko baru sudah ka mandi toh langsung bilang, "Edede, Mak, harumta di ko sudah ki mandi." Ya iyalah. Secara gitu loh. Pakai Lulur Gosip. Harum sekali. Ya, kayak begini. Nah. Ya kan? Rontok semua. Diamkan dulu sebentar. Memancarkan aura kulit putih yang berseri. Enak toh. Sudah kerja-kerja, membersihkan, memasak di dapur, waktunya mandi, pakai Lulur Gosip dulu. Daki e. Nah, kita lihat toh. Oh, daki semua rontok, rontok semua, daki semua. Bersih kembali kulit. Masih moko, Baharudding. Dari kemarin ka minta uang pembeli ayam, tidak mau ko kasih-kasih ka. Rasa mi. Kupotong semua ayam passaungmu e. Tiga langsung sa potong ayamnya, masih moko. Siapa ko, Pak? Takkala masih tidur suamiku. Nadapat ka nanti. Dari kemarin ki minta pembeli ayam, tidak nakasih ki. Kupotong sisa ayam passaungnya, masih moko. Di belakang itu cerita ko mau marah-marah ko. Siapa suruh dari kemarin ka minta pembeli ayam, tidak mau ko kasih ka? Kugere ayam pabbittemu. Heh, ini sekarang hasilnya. Mumakan toji nanti. Di belakang urusan ko mau ko marah, Baharudding. Kerasnya tuh mana ini ayamnya e. O Baharudding, moto' no. Apa mubikin makalapun terus dalam kamar? Sini ko nikmati ayam pabbittemu, sudah kugere, kukasih jadi palekko e. Mau jo ya, apa kukasih jadi palekko ayam pabbittenya. Habis, tidak mau kasih ka pembeli ayam. Mana mau ki beli ayam di pasar, mahal sekali. Dota ayammu digere, ayam pabbittemu. Gratis ongkos dan biaya tommi dia. Ketawa jahat. Rasa paga, Baharudding. Melo mopo. Pak, masa dia itu tetanggata toh, datang dia nabawa istrinya jalan-jalan dari Bali. Apa kamu? Ndak pernah sekali bawa pi jalan-jalan. Jangankan jalan-jalan, jalan ko sama saya malu ko. Bawa to kasang sekali-kali saya, Pak, jalan-jalan e, jammi jauh-jauh ke Bali, ke Salu Pajaan mo, pi main itu yang digantung-gantung mo, atau bawa ka pi di alun-alun, lihat air mancur, malam-malam lampunya. Ai, atau di Pantai Bahari mo, bawa anakta pi mangodong-odong, baru makan bakso ki di Mas Gempong. Ai, sekali-kali ki bahagiakan juga istrita, Pak. Berkah to itu buat kita nah ko dibahagiakan istri. Sempo dalle'ta dapat ki pekerjaan, jangan ki ja sekke-sekke sama istrita sendiri.